Subscribe, like, dan share ya ke teman-teman kalian. Terima kasih. Acara selanjutnya, Hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang akan dibawakan oleh Al Ustaz Hamzah Samir, Lc, selaku pimpinan Pondok Pesantren Ar-Rasikun Talawe. Dengan hormat disilahkan. Saluha sairul a'mal, wa idza fasadat, fasada sairul a'mal. Narekko makanjai sempajang lima wattutta, jamaah sekalian, napakanja kettokki, napassuku kettokki, napassuku Puang Allah Ta'ala amala-amala talengnge. Naiyakia narekko masolangngi sempajangnge, de gaga gunana amala-amala talengnge. De yulle mattuangengngi, nasaba sininna amala'ta goncinna iyanaritu sempajatta. Salat, jamaah sekalian, jaga salatta. De nametta sempajangnge, tapitu mi menne, tarennem mi menne, ibu-ibu e maka nyameng nyawata. Ko purani tauwe bang, assempajanni masija, ko de pale tadapi lao masigi e, okkoni bolata, aja tappasijemmu. Ya. Katotu napoji mappasijemmu. Ya. Melo tama assara e napa massempajang loro, napasialani assara. Tama issai napa massempajang mangaribi, napasialani issai mangaribi e. Ade napasijama, mappasijemmu miro. Salat kita. Kemudian pesan kedua. Dengarki pesan kedua. Apa pesan kedua Rasulullah? Lako Abu Ayyub, makkedai, "Wala takallam bikalamin ta'tadhiru minhu." Niniriwi iyaro ada-ada mappapolewe sesse kale. Hindari ucapan-ucapan buruk yang mengharuskan kita meminta maaf. Ada-ada malebbi'e naje laipoada, ada-ada madecengnge, ada-ada makanja'ena, nasaba de nacappu ada-ada madecengnge tu ipauna to mate. Jangan suka mengucapkan ucapan-ucapan buruk. Jangan sampai kita menjadi orang bangkrut di hari kiamat. Makkeda Nabitta, "Atadruna manil muflis?" Tissammoga tau bangkerru'e? Wah, ternyata engka pale tau bangkerru. Makkeda sahabae, iyaro bangkerru'e, iyanaritu tau cappu'e duina, cappu toe waramparanna. De nagaga. Nappunnai, de nagaga modala'na. De nagaga engka. Ternyata makkedai Nabitta, yang dimaksud orang muflis adalah man ya'ti yaumal qiyamati bisalatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin. Yang dimaksud orang bangkrut adalah yang datang di hari kiamat membawa banyak pahala, banyak pahala salatnya, banyak pahala zakatnya, sedekahnya, banyak pahala puasanya, banyak pahala manasik-manasik haji dan umrahnya. Tapi bagaimana? Wa qad syatama hadza. Ri wettu tuona ri lino, iyaro timunnaro napoji kapau-pau salae. Terlalu jujur. Nitai tauwe kasi penya-penya, nolli si penya. Nitai tauwe mabolong-bolong, oh bolong. Ya, nitai tauwe maja tappana, nasa sijiki lajapa. Oh lajapa. Oh, ya satonya, asang-asang makanja. Ternyata lajapa, lajatappa. Dede. Wa qad syatama hadza, suka menghina, suka menghardik. Waghtaba hadza, suka menggibah. Oh, nagibah, nagibah, nagibah orang. Padahal iyaro makkegala maggiba de gaccau jatappana. Ha? Nappa itu biasa pangujarangnge identik japa. Majatappa. Dan yang cantik-cantik itu ndak suka manguja. Ya kongka suka manguja, makanassa ya tu namodi ti tetappana ti settoni, maka na majatappana ya tu nasaba pangujarang. Ya. Makkedai panritata, ahasyafan wa su'a kaila, wa su'a kailin. Sitinaja ga sionrang ja tappae sibawa ja ada-adae, ja pau-paue? Ya. Suka menghardik, suka mencaci, suka mencela, suka mencemooh, suka menghina sewaktu hidup di dunia. Padahal rajin salat, rajin puasa, ya, suka pergi umroh. Bagaimana di hari kiamat? Kata Rasulullah, فيعطى هذا من حسناته وذاك من حسناته. فنيت حسناته ولم تقض عليه. Semua orang yang pernah dicaci di hari kiamat dibayar pakai pahala ketika diadili. Semua orang yang pernah digibah dibayar pakai pahala. Bagaimana nih kalau pernah semua digibah tetanggata, bapak dan ibu sekalian? Mappamula i lautan lettu i rijang, i timoran lettu i wattang, eppa sulapa pura maneng laicorita tauwe. Ya, semut mati di seberang nampak, gajah mati di pelupuk mata tak kelihatan. Yako jana tauwe nisseng maneng, nita maneng, yako jana de nisseng alena, is'al. Ya. Bahasa Arab itu is'al. Isseng alemu. لو كانت الذنوب تفوح لما تحمل الجليس بجليسه. Cabanna mabbaui dosana, degaga tau melo situdangeng alena. Tapi dosanya orang dia tahu semua, jeleknya orang dia tahu semua. Seandainya evaluasi diriki, sungguh lebih banyak dosanya dibandingkan orang lain. Habis pahalanya, kata Rasulullah. Semua orang yang pernah dicaci, semua orang yang pernah dihardik, semua orang yang pernah difitnah, semua orang yang pernah digibah, dibayar semua pakai pahala. Habis pahalanya, sedangkan dosanya masih ada. Ini orang yang muflis, kata Rasulullah. Makanya لا تكلم بكلام تعتذر منه. Niniri lalo iyaro ada-ada mappapolewe sesse kale. Niniriwi iyaro ada-ada majae nasaba de nacappu ada-ada madecengnge nato mate, jamaah sekalian. Degaga cappu makkada, "Cappuni ada-ada makanjae, majae si." Degaga, degaga cappuni asengnge ada-ada madeceng. Kemudian pesan terakhir Rasulullah, ya, malalani wennie. Makkadai pesan terakhirna Nabitta, makkadai, "وأجمع اليأس عما في أيدي الناس." Bettuangenna, aja takkita-kita. Jangan suka membanding-bandingkan, wahai Abu Ayyub. Jangan suka membanding-bandingkan, karena membanding-bandingkan itu akan mematikan rasa syukur kita. Makani kanja. Degaga cau cantik i benena. Ya. Degaga cau cantik benena koro lorongnge. Nasaba loro buntu bola tungke. Degaga cau cantik. Suka menonton film drakor, bah. Akhirnya benena kasi, benena mona gande lao pasae, iya matona gande rewa, nasengngi sisapi nange ko babanna pasae. Kenapa bisa tidak cantik lagi istrinya nalihat? Karena matanya ini suka membanding-bandingkan. Apalagi suka nonton-nonton film India, matanre inge'na, benena mapancei, mallabbai. Ya, dibanding-bandingkanlah. Begitu juga dengan ibu-ibu, suka membanding-bandingkan, makani garetta lakkainna. Ya, degaga cau garetta i koro bola ero, nasaba makkunrai maneng anakna. Dega cau garettai, tapi suka membanding-bandingkan, engka rewe lakkainna, labu essoe, maperri-perri melo diolo majjenne, nappa lao masigie, nasengngi kalimpau menre bolana, gora maniha. Karena suka membanding-bandingkan, begitu juga kita. Kalau ada mi jalangkote di tangan kananta, natapatetteki pakkita dadara'e okko ri pale'na tauwe, ri wettu tanrena jalangkote'ta, maka akan jadi jalangkote terasa dadar. Suka membanding-bandingkan. Coba nikmati apa yang ada di telapak tanganta, karena yang ada di sisi kita, yang kita miliki, itu adalah impian orang yang tidak punya. Iya. Syukuruki, engka beneta de' namaladde' namacanti, de' tosi atu, de' tosi naselingkuh, nasaba' de'gaga orowane laingnge pojiwi. De'gaga baliki pojiwi. Makanja' idi makkunrai narekko de' namagaretta lakkaitta, de' to tu gaga janda pojiwi, manyameng nyawata. Namo pakkadang tasuro madde, de' to gaga poji nasaba' de' namagaretta, sukkuruki. Iya, daripada toli meki magaretta, mega poji ya, masessaki, monroangi. Ya, de' nakanre canging rarae. Jangan suka membanding-bandingkan. Engkana motoro'ta, motoro' tassi. Na ero motoro' tassi e maka kanja'. Motor serbaguna. Ya, serbaguna, ipake lao pasae, ipake lao dara'e, ipake lao galungnge. Laloki ko sipingngi de' natahangi polisi. Engka moga motoro' makkoro kanja'na ro. Jangan suka banding-bandingkan dengan NMAX Turbonya orang. Kenapa? Kalau Anda sudah punya motor tassi, membanding-bandingkan dengan motor NMAX Turbo, maka naik motor terasa malaleng. Suka membanding-bandingkan. Engka si otota, engka otona oto Kijang Innova toa. Suka membanding-bandingkan dengan mobil Alphardnya orang. Gara-gara suka membanding-bandingkan, makanya ketika pakai mobilnya, naik mobil terasa mabbindi. Karena suka membanding-bandingkan, jamaah sekalian. Maka kata Rasulullah, "وأجمع اليأس عما في أيدي الناس." Jangan suka membanding-bandingkan apa yang kamu miliki dengan milik orang lain. انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم. Jangan suka membanding-bandingkan. Syukuri apa yang kamu miliki, niscaya rasa syukurmu akan bertambah dan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala akan dilipatgandakan. Sekian pesan Rasulullah kepada Abu Ayyub, semoga menjadi pelajaran untuk kita semua. Menjaga salat lima waktu kita, dan jangan suka berkata-kata buruk, jangan suka menggibah, dan yang terakhir, jangan suka membanding-bandingkan. Permintaan saya sebelum kita bubar, tangkalinga madeceng. Tangkalinga madeceng. Berkahnya maulid itu ketika kita diberi, bukan mengambil. Tangkalinga madeceng. Barakka'na maulu'e, narekko yalengngi, tannia idi mala sendiriwi. Aja tala sendiriwi. Tatajengngi, pampeangngi. Okko itu barakka'na. Mari kita menutup dengan sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga doa-doa kita Allah Subhanahu wa Ta'ala terima dan Allah berkahi hidup kita, keluarga kita, harta dan anak keturunan kita. بسم الله الرحمن الرحيم. ببركة سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك، سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحدا من خلقك، أو استأثرته في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وشفاء لمرضانا ومغفرة لموتانا. وصلى الله على نبينا محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Demikianlah tadi ceramah hikmah maulid yang telah disampaikan. Semoga apa yang telah beliau sampaikan bermanfaat bagi kita semua. Semoga kita dapat memperoleh hikmah dan dapat melaksanakan apa yang telah disampaikan oleh beliau. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, demikianlah acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga acara pada malam hari ini bermanfaat bagi kita semua dan semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan pahala bagi kita semua yang telah hadir memperingati hari kelahiran Rasulullah pada malam hari ini. Sebelum saya tutup, saya selaku pembawa acara mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam membawakan acara terdapat kekeliruan, salah ucap, dan tutur kata dalam menyampaikan acara pada malam hari ini. Dan yang terakhir, marilah kita bersama-sama menutup acara ini dengan membaca kalimat hamdalah. Sekian dan terima kasih. والله الموفق إلى أقوم الطريق. وبالله التوفيق والدعوة والإرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.